Oncî dewir telfin kenî ya, telfin anî nêverdan ez di deqe goş kilamû sernî. Ma? Oncî ane Mirca fesad hela çi vana ya, vindi vindi. Alo. Mercan, se kena? Wele na saate zî kî rind a. Ti senîn a, Mercan? Erê ez xebetîna, na 20 serre ke ez xebetîn, ti nizana? Ez xistxane de xebetîn. Başhekîm masa da mi, ez masû ser a. Kamci zurî kero vano ke tuwaleta kena temîz xistxane de? Heh. Çênê, çênê gonîya mi burê, merdimê. Pî, nalet şoro şima. Heya. Başhekîm ame, vake ez musanê. Pers kerdo, vato Zurê kamcî ya. Domana ez musno ci, mêrik ame septanê mi ra, ame septanê mi ra, ame verê, okey, verê poliklînîk, vake, ha, Zurîya Hanım sen misin? Mi va he, benim, hekim beyim, başhekimim. Va ke anîya to rê qes ken, Mircan. Va ke ez pey siya ke anîya to derzîn şanêne miletî, ti tansiyonu cêna. O ke tu dî anîya tixtor kenî vide xo. Ha anîya, ha anîya, nanê anîya. Ez heta vide musa ha. Heh, mi ra van tewlete kenî temîz nîyo. Heh. Pî. Gonîya mi burê, merdimê, gonîya mi. Erê mêrikî mi ra va ke bê ana masa dan to, masa ser a, na 20 serra to emek kerdo, ti her çî zana, her kar zana ma. Va ke yê profesor zê to nêzanê. Ma, ez gureta berda, va ke doman ke kotê emelet, gegi gegi şo dîyar, şo nîyade, diqat ke, se kenî, senî kenî. Ma, ez hetan emelet kun ci. Gonîya mi burê, merdimê benê, gonîya mi. Heh. He? Kam ez dîyo? Heh. Destê mi de paç bîyo. Heh, mi cam kerde temîz. Heh. Puy, zur zur, erê. Ay, Mercan, inanma böyle şeylere. Ez dîya, ez şiyane çêrê to rê mesela qesî kî. Mircanê, ez tek taşîya kotane emelet ke. Hay mêrik emelet kenê. Mêrik emelet kenê, ez mi va ra vêjî vêjî. Ez şak vêlikê mêrik kerd cayê de bîn. Wî, mi vana koranîya sîyay. To ra ke vacî, Mircan, anîya mi loqlikê de, vêlikê de, pişkê de, her çî de vet, masa ser a na ro. Anîya pêro hem klora, hem çamaşursuyî kerd temîz. Vêlik kerd cayê de, to ra ke vacî cîgerî kerde cayê de, pişke kerde cayê de, efendime xo ra ke vacî vêlikê de mi kerd cayê de, mîde de mi kerd cayê de, anîya her çî de mi kerd cayê dayê. Nê domana nîya gureta nî çingila nîyanêne, ke deştene her vu vu to şo. Çênê mi a derzîna xo gurete. Têra fêkê çuwala hînî zixm a, dinya de nivistîna. Têra fêkê çuwala mi gurete, ez kota re ci. Çênê mi hînî deşt, hînî deşt, hînî deşt. Mi qapat kerd, mi postê de kî deşt. Mi çamaşursuyî tayk verde ser, mi va mîkrop mecero. Ma, çênê ez hênêna, çênê karê ma hênê, çênê ma hênêne karê, kar de tu. To ra ke vacî, mi guret pêro kerd temîz. Anîya mi qapax na ser, ez tek taşîya. Ez tek taşîya. Ti nîva di roj bîn mêrik şîyo heqî. Îndî nona xo honde bîya ha. Nona xo îndî, qedere xo kî îndî honde bîyo. Îndî yazîyo xo hîndî bîyo. Erê, çênê ez in kewta xo ver. Çênê na deştena nazika ke mi kêbe. No mêrik ben tek, ben kerdo otopsî. Otopsî ti zana çik o, erê? Erê mi di ti çîya nîyanêna, nizan vinde ez to rê qesî bikî. Nîya benî kenê jû ca, qilaşnenî ya. Anîya çikê xo bibo key merdo çi bîyo, çênê vate nê sawcî, vate nîya rîyo xo eşte deştena mi ser. Vate no kam nîya deşto, no kam nîya deşto, vate o halk eğitim merkezi bile deştena nîyanêne nîmusnena cinîya. Çênê to deştena mi, anîya vate sawcî rîyo xo eşt ser. Ma mêrik merd. Ti dî? Anîya vanê cinîya de herro herro şona mezel ser berbena, vana na deştena wezîr qam musno dayî kî. Cênike mi rê telefon kerd, va ke wa ez ên ti deştî bimusnî, mi va ke anî pantik mantik domana kulî vişkinîya. Ma va ke ez dinya de çîyanê hênêna nîken, dayê xo rê şo cewbî de bimusê. He, heya, erê pîyê to kî rahatsiz o. Kotî xo dejeno? Pîrostat bîyo. Ede, ya, ya, bêro ez ci rê, he, ci rê sira ci çênê, başhekîm verê destanê mi de yeno şono mêrik, ez vajî çi zê mi keno. He, bêro ez ci rê sira ci yeno, to be, ez bi xo benanê. He, pîrostat o. Erê ma, he, destawê xo senên a? Hanîya dilop dilop keno? Wî koranîya se, çênê de îndî fewtîyo. Wî o semboyê de fewtîyo. Çênê bêrê eke dixtoraye de baş nîkerd, bêro oda mi. Bêro oda mi, anîya kal o zaten ha, çîyê nêbeno. Anîya meqes kokera. O ki xelesîno ra, şima xelesîno ra, çênê. Heh, ama to ki xelesîna ra. Ha, ha. Ya, ya, meqes, meqes. Çênê şima deştên meştên nizan, nêbo şima çênên bikerê. Heh, anîya mêrik enfeksiyon cêno, anîya teqeno, haşa to. Heh, ya, ya, çênê. Anîya ke xistxane de îşê şima kerd hetê mi, çênê guna mobalê mi vilê şima de bi, şima bêrê. Şima bêrê ez anîya şima rê her çî ken, makîne ken, goşanê şima ken, firnanê şima. Heh. Dermano dan şima a defa mi, îpa çê tu de çê pulî. Heh. Çênê mi derman nivîsna, çênê mi da naye tu, naye goşto hênen guret go mosa. Heh. Tu de anîya nênî bîye. He. Ya. Ya, ya. O mekem o, mekem. He. Buruşne lê mi, buruşne lê mi. Anîya, anîya ez nan qerbide ser. Anîya qerbide cara erzîne we. Ano na vanê, ne başhekim kerdê hêdîya da mi, vato namê nê stetoskopî. Stetoskopî. Ere ti çi anîya nê nizana, Mircê, Mircê mi meqarne, Mircê. Ere rojê ke tama anîya şeher, a tika ama ayta, Îzmîrî, bi xistxanê mi anîya ez her çî musnen to, çênê. Ma, he, mi ra van ca kena temiz nîyo. Ere mi cî de gola pîyê şima kerdêne, gonîya mi borê şima mirne benê. Pî! Ha, ca kena temiz nîyo. Ha, şima bêrê ke ez loqlukanê şima bidêrsî. Ha, heba bidî şima. Anîya ê ke ez tê qarîne, hebanê nîzama dano ci. 4 derecî la dano pira. Ha, ma, ez şima hîn ken. Ha, dex. Ha, ere Mircan, ena şon, başhekim o vengam dano. He, ya, ya. De xatir bi to. Çima ser, çima ser, şon, karê mi men, karê mi. Şon, ha, şon kune emeliyat, emeliyat. Ha, ya, ya, ya. Ha, xatir bi to.